ལྕགས་ཅུ་ར་ཟེར་ཅེན་པ་ཡ་སྔ་མ་དུག་ལ་ལྕགས་རྩེ་པོ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཅུ་ར་ཟེར་ཏེ་ཡང་ལྕགས་རི་ནེ་ལྕགས་ཁྱོང་ཙ་ན་འི་ཅུ་རའི་ནང་ཁུར་ཁྱོང་ཅེན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུ་རྩེ་པོ་ཟེར་ནོག་ཡང་རྩེ་པོའང་ལུ་དུག་ཤ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅི་ཡོག་ད་དུ་གྱང་རྩིག་པོ་ནོག་ཡ། གྱང་རྩིག་ཟེར་ན་ཨ་ན་ར་ལུག་པོ་འི་ནང་ན་འི་ན་ཁྱོངས་པ་འི་ན་བོར་ར་ནོག། ཏེ་ནེ་ཀེས་འི་ན་ཐུར་ལ་ཁྱོངས་སེ་ཆམ་ནོག་ཡ། ར་ལུག་འི་གི་བོར་ར་ནོག། རྒུན་ཏུ་ལ་ཙོགས་སོང་ཅེན། ད་དུ་ཙོགས་པོ་མ་ན་སྟོར་སོང་སེ་མི་ནུག་ཡ། ཧ་ལམ་མ་ལམ། ད་གྲོང་པ་ཅིག་ཉིས་ཤེས་མ་ནེ་མ་ན་པར་ན་མི་ནུག། སྔ་མ་དུ་ཙོགས་མང་ཆེ་ཡོང་ཅེན་ཁ་ཐོག་གྱང་རྩིག་ཟེར་ཡ་ལེ། ཏེ་དུ་བ་ལང་རྡུང་ཅ་ལང་སྐྱོ་བ་ལང་ང་རྡུང་སྟང་ཅ་ར་ལུ་བ་ནན་དང་ཆ་འི་འཇིགས་པ་མེད་ཁན་ནོག། ཁ་ཐོག་ཀ་ཉིས་ཐོག་ཀ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཡོག་པོ་བེ་ར་ཟེར་ནོག། བ་ལང་སྐར་ཙ་བུང་བུ་བོར་ཙ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ལ་སྐྱར་རྩེ་ཟེར་ཅེན་ཡ། སྐྱར་རྩེ་ཨ་ན་ཤག་ཟེར་ནོག་པ། ད་ཅི་ཤག་ཟེར་ནོག། སྐྱར་རྩེ་ཟེར་ནོག་ཡ། ཏེ་ནེ་འུ་ཟུག་ཟུག་རིག་ནོག། དུག་ལ་ཚོམ་ཟེར་ནོག་ཡ། ཚོམ་ཟེར་ན་ཡ། ཏེ་ནེ་རྩྭ་ན་ནིང་རྩྭ་ཏེ་ནེ་ཟུག་སོང་པ་སང་ན་ཆར་པ་མང་མོ་དང་དུས་མེད་ལ་ཆར་པ་དང་ཁ་དང་སྤ་སང་ན་འི་རྩྭ་ཀུན་རུལ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རུལ་པ་སང་ན་ཡུ་སར་ཀ་རི་ཅི་ཏོང་ཅིག་ས་ལེ་ཡོད་འགྲོ་མེད་འགྲོ་ང་དེ་ཕེ། ཡང་ཉི་མ་གྲོལ་མོ་ཞིག་ག་མི་ཁ་སྤ་ཞིག་ཏྲིན་ཁོ་རང་ཀུན་ཡུལ་པ་ཞིག་ཏྲིན་སེ་མིན་ཅང་ང་། ཏེ་ནེ་ཡང་བི་ཌིའོ་ཅོ་སེ་ཡང་རིག་ག་ང་ཅ་རྩྭ་རུལ་བ་དུག། རྩྭ་ཁོ་རུལ་ཅ་ནོག། ཏེ་ནེ་གོར་མེན་ནི་ཡང་མ་དད་ཅིག་ཨེམ་དད་ཅིག་ཅི་ཏོང་ཞིག་སལ་ཙ་མ་སལ་ཙ་ཡང་ཐོ་རེ་ཞིག་ང་ཏྲིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ཁོང་རང་ཏྲིན་མ་ཏྲིན་ལ་ང་ཙང་ལྟོགས་ལེ་ཅོ་སེ་དུག། ཐོབ་གོ་ཆ་ནོག་མི་ཞུ་ཡ་ལེ། ཏེ་དུས་མེད་ལ་ཁ་དང་ཆར་པ་དང་སྤ་རུལ་ལང་ཤེས་ཅེ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཡང་གོར་མེན་སལ་ལེ་འགྲོ་སལ་ལེ་མི་འགྲོ་དོ་ཅང་སལ་པོ་ཞུ་ཉན་ཅ་མི་ནག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ལེ། ཡ་དུག་ལ་ཏེ་ནེ་དུག་འི་ཟུག་པེ་ཡ་ཅོ་ནོག། ཏེ་ནེ་སྔ་མ་ཆག་ཙ་ན་ཏེ་ཡང་ཀུང་ཏེ་དུག་བྱང་། ཏེ་ནེ་དུག་ལ་སྐྱོར་ར་ནོག་ཡ་ལེ། ཐ་མ་ན་ཀ་ལག་དང་སྐྱོར་པ་དེ་བོ་བ་རི་པུ་རི་ཏེ་ན་བི་ལ་བི་ལ་ཆོང་མི་ཆ་ཅོ་ཟེར་ཕེ་འི་ཟུག་ཤིང་ཐབས་ཤིག་ཅོ་སྔ་མེ་དུས་ལ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཀ་ན་རྩེ་པོ་སྔ་མེ་ཀ་ལ་ཀར། ད་དང་དེ་དུས་ཙོགས་ལྷ་ཀ་ནང་མེད་ཀྱ་མེ་མེ་ཡང་ཅུ་ཤིལ་སྔ་མ་ང་ཞ་བ་ལེ་ལེ་ཏེ་ནེ་དུས་ཙོགས་རྩེ་པོ་རྩེ་པོ་ལྷ་ཟེར་ཟེར་མེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དུག་རྩྭ་ནོག་ཡ། རྩྭ་ཙམ་ཞིག་ཐོག་ཐོག་རྩྭ་ཅིག་ཙམ་མེ་ནོག་ལ། མི་ཊར་ཉིས་སི་ཐོན་རྩྭ་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་འི་ཡམ་ཡམ་པོ་ཅི་ཡོད་དང་སེ་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ། ཡང་ངེ་ཟེར་ཟེར་མ་ཅི་ནོག་ཀ་ཏོ་ང་དང་ན་བསྟན་དུག་སྤིན་འི་གི་སྲན་མ་ནོག་ཡ། སྲན་མ་ཏེ་རམ་ཅོ་ཀོར་ཟེར་ནོག་པ། རམ་ཅོ་ཀོར་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡང་ཅན་པ། མ་ན་ང་དང་ལ་སིས་པ་སྲག་པ་ཟེར་ནོག་པ་ཡ། སྲག་པ་ཡི་སྲན་མེ་འི་ཟུག་གི་སྲན་མ་སག་ཟ་ལ་འི་ཡང་རྩྭ་སག་པོག་སེད་པ་སང་ན། ཏེ་འི་གི་བིའོ་ཟེར་ནོག་པ། དུས་ཙོགས་ལྷང་སེ་བོར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་རྩྭ་རུལ་ལེ་མི་ནུག་པུ་ཉེ་ཞ་ཁྱེན་ས་ལེ་ནོག་གཟིགས་ས་ཛད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འི་ཚང་མ་རུལ་ལེ་ནོག་ཡ་ལེ། ན་ནིང་པ་ཆར་པ་དང་ཁ་དང་སྤ་སང་ན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཅི་ཞུ་ད་ཡང་མང་མེ་ཞུ་ཅ་ཤི་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ནེ་ཁ་འི་ཟུག་ཅིག་དུག། ད་ཁ་སྐམ་ཆེན་སྐམ་ཆེན་སོང་སེ་ནོག་གོ། དུས་ནང་འགྱུར་བ་ནམ་ལེ་ཕོ་འགྱུར་ཟེར་ཅང་ཏེ་ནེ་དང་དེང་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་སྐོར་ལ་ཡང་ཁྱེན་ས་ལེ་ནོག་སལ་པོ་ནོག། སན་ཏེ་ཡང་འགྲོ་གཟིགས་སེ་ཡང་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ལམ་ལྷེབ་བེན་ལྷེབ་བེན་ཅང་ཁང་ཉུང་ཉུང་བབས་སེན་སོང་སེ་ནོག། ཅ་ད་རོང་ཡི་ཀ་ལམ་ལྷེབ་བེན་ལྷེབ་བེན་ཅང་ཅ་ད་རོང་ཡི་ཀ་ཅ་ད་མི་ཆག་ཅས་ཁྱེན་ས་ལེ་ནོག་སལ་པོ་ནོག། གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏུས་ཏུས་ཤིག་ག་ད་འི་ཟུག་ཅིག་སོང་པ་སང་ན་སྔ་མ་ཕྲུ་གསུམ་བཞི་ཚུགས་པ་ལྔ་ཚུགས་པ་ཁ་བབས་ཁན་ནི་ ལོ་རྒྱུས་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ད་ལོ་ཆ་གང་མ་ནེ་ཁ་མ་བབས། ནང་མོ་ཡང་དེ་ཕེད་པོ་ཚུ་ཤིག་མ་བབས་ན་ལོ་ཁ་ཅིག་ན་ཁ་མ་ན་ཁ་རི་གོ་ཡོད་ཀྱག་ཐོང་ཀྱག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཆ་ཤིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ནང་འགྱུར་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ན་སམ་སམ་རིག་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡག་པོ་དོ་ལོ་ཟེར་ནོག་དུག་ལ། ཡར་མ་ཟེར་ནོག་ཡར་མ། ཡར་ལ་སྐྱེ་ག་ནི་ཡར་མ་མིན་ཅི་ཟེར་ད་བེ་ཏོ་གླང་པོ་ཆེ་ཟེར་མ་རིག་མ་རིག། ཡ་ཏེ་ནེ་ཟུག་ཤིག་མེ་ནེ་ཡང་ཐོང་པོ་ཟིག་བུལ་མེ་ཕུལ། ད་ཁ་ཁེས་སྐོར་ལ་མ་ན་ཁ་ད་དུས་མེད་ལང་བབས་སེ་ནོག། ཡ་རི་སྐྱིད་ལང་ཁ་རི་བབས་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་དགུན་སྐྱིད་ལ་མ་ན་ནམ་སྐམ་པོའང་ལུས་པ་སང་ན། ད་ན་ནིང་ན་འི་ཟོ་ཅེ་དང་པེའང་པ་ཁ་མ་ན་ཁྲུ་དོ་ཐལ་ལེ་ལུས་སེ་ཏེ་ནེ་ནོག་དག་ས་མ་ན་དུག་ཡོད་ནོག་ཡ་ལེ། ཕུ་ཅིག་མི་ན་ཁ་མེད་པ་ནོག་ད་ཕུ་ཅིག་མི་ན་ཁ་མེད་པ་སང་ན་མ་ན་སྣང་བ་སྐྱོ་མེ་སྤེ་ར་ནོག། ན་སུ་སྐྱོ་མོ་ཞིག་གི་ནོག། ཏེ་ཆུ་སྐོར་མོ་ཆ་ཆ་ནོག། ཁ་མེད་ན་ཏེ་ནེ་དགུན་ཅིག་མ་དཀར་ན་ནམ་ཅིག་དབྱར་ཅིག་ག་ན་སྔོན་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ངེ་ཟེར་ཟེར་འགྲོ་ཁེ་ཅི་གྲུ་བིན་ཤི་ཡུལ་ལ་ཁ་མང་པོ་བབས་དུག་མ་ན། ཡུལ་ས་ཆ་ཐག་རིང་དུག་ལམ་མི་ནུག། ང་ཅའང་ལམ་ལེབ་ཨིན་ཨིན་ནོག། ང་ཅའང་ཏར་ཀོལ་ཏང་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ང་ཅའང་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་མེད་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་གྱོགས་པ་གྲུབ་ཨིན་སམ་ཅེས། ང་ཅའི་པན་ཅ་ཡད་གར་ཀུན་ནང་གྱོགས་པ་གྲུབ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ང་ཅའི་ཕོན་ཀ་ནེག་ཊི་བི་ཊི་གྱོགས་པ་གྲུབ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། གཞུང་ངི་སར་ཀར་རི་དཔོན་པོ་རིགས་གྱོགས་པ་སང་གྱོགས་པ་སྐྱོད་དེ་འགྲོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ལམ་ཏར་ཀོལ་ལང་གྱོགས་པ་སལ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཧས་པ་ཏལ་ལང་གྱོགས་པ་གྲུབ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཁག་ཙམ་རྒོས་དོམ་པོ་ཏེ་ང་ཅའ་སུ་ཀུལ་ཀུན་ཏེ་ནེ་སློབ་སྦྱོང་ས་ཆ་སུ་ཀུལ་སོ་ནས་པོ་གྱོགས་པ་སང་གྱོགས་པ་ཡང་ང་ཅའ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཏུས་ཏུས་སི་ཀ་གྲུབ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་སྐུལ་མ་ཞིག་ཅོས་ཏེ་ནེ་མི་མང་ཀུན་ནི་སང་ཀུ་ཅོ་རིགས་མ་སལ་ན་ཅུབ་ཅ་ཞིག་བཞུགས་བཏང་ན་ནི་ཏེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་མ་ངུ་ན་ཡང་སྐྱར་ཞུས། ཕྲུ་གུ་མ་ངུ་ན་ཏེ་ཨ་མེ་པི་པི་ཏང་མ་ནོག་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་དགེ་རྒན་ནང་གྱོགས་པ་སལ་ཅེས་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀུ་ཅོ་རིགས་ཏང་བཞུགས་ན་ཏེ་ནེ་དགེ་རྒན་ནང་སལ་ཅེས་ཅེས་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཨམ་ཆི་རྒོས་དོམ་ཡོད་ཨམ་ཆི་ཀུན་ནང་ཏུས་ཏུས་སི་ཀ་ཀུ་ཅོ་རིགས་སལ་ན་ཏེ་ནེ་མི་མང་ཀུན་ནི་ཀུ་ཅོ་སལ་ན་ཏེ་ནེ་དོ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལ་མ་ཁྲོད་ཅི་ཅེས་ཅེས་ནོག། སལ་ཅེས་ཅེས་ནོག་ཡ་ལེ། མི་སལ་ཅ་མ་ན་མེད་ཀྱག། ཀུ་ཅོ་མ་ཏང་ན་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་མ་སལ་ན་ཏེ་ནེ་ཅི་པ་ཏ་དཔོན་པོ་ཅི་རྒྱུས་ཅི་རྒྱུས་ན་ང་ཅི་རྒོ་ཤ་ཡོད། ཨ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཙོགས་པོ་སྤེ་ཞུས་ཨིན། ང་རང་སམ་ཚུལ་པོ་ཤད་ཨིན། སམ་ཚུལ་ཤད་ཉན་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་སྐབས་ཨིན་ནོག། ངེ་ཚང་མ་སང་མོལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཞལ་ལྟ་ཡང་ཕོག་ཅེས་ཟོག་ཅེས་ཟོ་ན་ཏེ་ནེ་ང་རྒོངས་པ་སལ་ལ་ཛད། ང་ཨིན་པོ་ཁོ་རང་པོ་ཞུ་ཡོད། མི་ཡ་ཕན་ཅེས་ཤིག་མེད་ནི་གནོད་ཅེས་ཤིག་ཞུ་ཡོད་མེད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ཡང་འདི་ཝང་ཞུས་ཏང་གོ་ཆ་དག་ཡང་ད་ང་འདི་ཙེ་པེ་ཀ་ན་ཁ་ཐོག་པེ་ལ་ཞུས་ཏང་ཉེ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ང་ཅའི་དགོན་པའི་ཀ་རྒྱ་ལམ་ད་ལོ་ལེབ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཁ་ཚེ་ཨེག་སེན་སབ་བ་ཞུ་བ་ཏེ་ཞག་ཕུལ་པིན། ཏེ་ནེ་བ་བུ་ཀུན་ནང་ཞུགས་སུ་དུག། ཁོང་སལ་པོ་ཞུས་མི་མང་ཀུན་སང་ཞུ་ཁོག། ཏེ་ང་ཡུ་ཊུབ་པེ་སང་ཞུས་པིན་ཇལ་དར་ཁུ་རེ་ང་ཅའ་ལམ་པོ་ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ཚུགས་པ་མི་400ག་500ག་ལག་བག་ཏ་ཨ་ཀ་ན་ཨ་ན་དོང་ཧ་ལི་པེད་གོར་ནེ་དོ་ན་ཨི་ཚུགས་པ་མི་ནེ་ཅོ་ཅེས་ཤིག་མེད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁ་ཚེག་སེན་སབ་བེ་སང་ཐུགས་སྣང་སལ་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་ཅའ་མ་ན་དགོན་པ་མ་ནེ་མ་ཐང་ཞིག་སོབ་ཅོ་ཅེས་ལ་དགོན་པའི་ཀ་ལམ་མེད་ན་ཏེ་ནེ་ཀ་ལ་བ་དོ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏུས་ན་ཉམ་པོ་ང་ཅའང་རྒོས་པ་ཞིག་ཞུས་པིན། ཏེ་ནེ་གྱོགས་པ་སང་གྱོགས་པ་ཏེ་ནེ་རྩ་བའི་རྒོས་དོམ་པོ་ང་ཅའ་ཀ་ལམ་པོ་གྲུབ་ན་སུ་ཀུལ་ལི་ངང་ལམ་ལེབ་སེ་ནོག་ཅིག། ཧ་ལི་པེད་གོ་རོ་ནང་ལམ་ལེབ་སོང་ཉིས་དགོན་པའང་ལམ་ལེབ་པ་སུམ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པེག་ཆེན་སམ་ཅེས་རེ་བ་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ཁ་ཚེག་སེན་སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གྱོགས་པ་སང་གྱོགས་པ་ང་ཅའི་འདི་ལམ་པོ་དགོན་པའི་དོའང་གྲུབ་ཨིན་སམ་སལ་ཨིན་སམ་པའི་རེ་བ་ཨིན། ཀ་སལ་ཡོད་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁྲི་ཀེ་ར་སབ་ཉེ་རང་སང་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་འགྲོ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཨིན་སམ་པའི་རེ་བ་ཨིན། ཁྲི་ཀེ་ར་ཉིས་ཀའང་ཐིང་ད་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་བཀྲ་ཤིས་དི་ཡུ་ཊུབ་པེ་ཕྱོགས་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏུས་ཏུས་སི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་རང་སམ་ཚུལ་པོ་མི་མང་སི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་ཁྲོད་ཅུག་ཨིན་སམ་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།